'Aroha nui te mau mahiŋo o te kāiŋa, 'ī tātou ko piri haka 'ou 'ā 'i te rima mahana mo haka tike'a atu i te mātou aŋa a roto i te vaha nei o te Mata o te Rapa Nui 'i muri i a Ero Ero, tu adicción musical. Bienvenido a nuestros televidentes. Hoy nos encontramos en el quinto capítulo de nuestro programa, Ero Ero, tu adicción musical, donde el objetivo es mostrar la música, el rescate del arte que se encuentra en nuestra comunidad. Queremos felicitar a Mahani Teave por sus logros en el ámbito musical y ha llevado su música a un nivel internacional. He uŋa atu e tahi ha'i ki a koe, te uka, hai haŋa, hai here i tu'u aŋa, i tu'u ito-ito i te aŋa ta'ato'a nei a koe e aŋa mai ena. Hoy presentaremos a dos artistas, Mike Pate y Magdiel el Orfebre, mo kōrua ta'ato'a 'i roto i a Ero Ero, tu adicción musical. 'Aroha nui te mau mahiŋo o te kāiŋa, 'ī tātou ko piri haka 'ou 'ā 'i te rima mahana 'i muri i a Ero Ero, tu adicción musical, mo haka tike'a atu i te ako o te taŋata e noho nei 'i Rapa Nui. 'I 'aŋarīnā ko teki mai 'ā a māua ki te kona nei 'i mu'a o te Ana U'i Māhina, U'i Hetu'u, mo vānaŋa mai a Mike Pate. 'Aroha nui, Mike. 'Iorana. 'Aroha nui kōrua ta'ato'a, 'aroha nui ko kuā koro, 'aroha nui te kuā nua, te ŋā poki o tātou o te henua nei. 'Aroha nui ko kōrua e kuā hoa ē, nā e māta'i-ta'i mai ena 'i te pō ena kōrua ka piri ena 'i muri i te kōrua hua'ai, 'i muri i te kōrua ŋā poki. Pē hiva ana, ana koa 'iti-'iti kōrua i te 'a'amu nehe-nehe nei o mātou ka 'a'amu 'iti-'iti atu ena kōrua. E te matu'a, ka haka 'ite koe ki te hua'ai, ¿'i ta'u hē koe i ha'amata ai, 'ā 'ai i hāpī atu ki a koe te haka taŋi te kitara, te ukelele? A tātou ho'i te hau mā'ohi nei, 'i roto i te kāiŋa 'ā tātou o te tātou matu'a vahine, a tātou e ha'amata nei, e haka roŋo nei i a rāua pē hē rāua e hīmene era, pē hē rāua e haŋu-haŋu era. Tātou nu'u mai te poreko haŋa 'ā, mai te 'iti-'iti iŋa 'ā, ko 'ite ra'e i te hīmene, 'ite ra'e i te haka roŋo. ¿He aha? Tātou pa'i, muri o te vaikava tātou e noho nei, muri o te tokerau, muri o te manu, muri o te ika. 'O ira tātou ta'e hāpī i te hīmene. E ŋaro'a nō koe 'i roto i a koe, 'i roto i tu'u hakari, 'i roto i tu'u mana'u, 'i roto i tu'u vārua, me'e haka ara mau 'ā o tātou o te mā'ohi. ¿I ai rō te nuku-nuku taŋata a rāua e haka taŋi rō 'ā o te rua motu o te ao e haka roŋo era koe? Rahi rō 'ā, rahi rō 'ā te nūna'a haka taŋi o te tētahi motu, o te tētahi henua. Me'e te hīmene ho'i, te peho me'e reka. Mai te pāpa'i haŋa te hā'aura'a, mai te me'e era e kī era te hīmene, koia pa'i te tumu mau o te hīmene, me'e era koe ka va'ai era a roto i te hīmene, mo ŋaro'a e te taŋata, e te ŋā poki, e te nu'u ta'ato'a pa'i i te hā'aura'a o te me'e era koe ŋaro'a era 'i roto i a koe. Mo riva pa'i e rāua mo ŋaro'a i rā me'e era 'ā koe ŋaro'a era 'i roto i a koe. Mo ŋaro'a e te nu'u i rā me'e ŋaro'a era e koe mau 'ā 'i roto i a koe, ko tano 'ā ia ta'a hīmene. Māuru-uru te roŋo. Kōrua, kōrua te haka kē ma'u ena i te tātou hīmene, i te tātou 'a'amu mā'ohi nei a mu'a, mo te tātou ŋā poki, ta'ato'a aŋa nei mo te tātou ŋā poki. Haka 'ite koe ki te hua'ai i te 'īŋoa o te ako nei ka haka tike'a ena, 'e e tahi roŋo, e tahi roŋo nehe-nehe mo rāua. Te 'īŋoa o nā hīmene ko Mōai. Ia, hīmene i aŋa e au pa'i mo te tātou 'āriŋa ora, mo te tātou mōai. E hīmene rā pa'i tātou ki te raŋi, ki te vaikava, ki te mā'ea, ki te me'e ta'ato'a. Ia, te hīmene nei, he here 'iti-'iti ō'oku, o tō'oku mana'u nei, ki a rāua pa'i he tupuna o tātou i 'āriŋa ora mai ai o tātou pē ira i ai, i hāpa'o ai i te tātou korohu'a, i te tātou rū'au, i te tātou ŋā poki 'i ruŋa i te henua nei, 'ī e hāpa'o nō 'ā i a tātou. 'Ī tātou e ora nei, māuru-uru ki a rāua, māuru-uru ki te tātou tupuna i aŋa ai e rāua mo hāpa'o mai i a tātou, he makupuna, hina, hinarere o rāua. Koia te roŋo nei, koia te mana'u nei, a au i mana'u ai, i haŋa ai mo aŋa i te hīmene nei ko Mōai. He māuru-uru e tahi ō'oku ki a rāua, ki te tātou 'āriŋa ora i va'ai mai nei i te tātou, i haka hata mai nei i te tātou mata ki te ao, mo riva tātou mo aŋi-aŋi pē hē tātou ana hāpa'o i te tātou motu, i te tātou 'a'amu, mo va'ai e tātou ki te tātou ŋā poki. Mōai, mo kōrua ta'ato'a hai māhatu, hai haŋa rahi 'i roto i a Ero Ero, tu adicción musical. 'Aroha nui. E moe koe i rima'i era te ra'ā, e haka ma'e atu i tō'u 'āriŋa ena ko te tau 'ō. I a koe, tupuna ē, hai ma'e a koe i tarai ai, hai kare tō'u mata i aŋa ai, hai ani-ani tu'u pūkau i haka mao ai. Mo ma'aro a koe 'i ruŋa i te ahu, mo hāpa'o mai koe i a mātou 'ē, mo hokorua atu i a koe, e te mōai ē. E moe koe i rima'i era te ra'ā, e haka ma'e atu i tō'u 'āriŋa ena ko te tau 'ō. I a koe, tupuna ē, hai ma'e a koe i tarai ai, hai kare tō'u mata i aŋa ai, hai ani-ani tu'u pūkau i haka mao ai. Mo ma'aro a koe 'i ruŋa i te ahu, mo hāpa'o mai koe i a mātou 'ē, mo hokorua atu i a koe, e te mōai ē. E moe koe i rima'i era te ra'ā, e haka ma'e atu i tō'u 'āriŋa ena ko te tau 'ō. I a koe, tupuna ē, hai ma'e a koe i tarai ai, hai kare tō'u mata i aŋa ai, hai ani-ani tu'u pūkau i haka mao ai. Mo ma'aro a koe 'i ruŋa i te ahu, mo hāpa'o mai koe i a mātou 'ē, mo hokorua atu i a koe, e te mōai ē. E moe koe i rima'i era te ra'ā, e haka ma'e atu i tō'u 'āriŋa ena ko te tau 'ō. I a koe, tupuna ē, hai ma'e a koe i tarai ai, hai kare tō'u mata i aŋa ai, hai hani-hani tu'u pūkau i haka mao ai. Mo ma'aro a koe 'i ruŋa i te ahu, mo hāpa'o mai koe i a mātou 'ē, mo hokorua atu i a koe, e te mōai ē. Mo hokorua atu i a koe, e te mōai ē. Māuru-uru. He māuru-uru atu ki a koe, te matu'a ē, i tu'u haŋa mo mahia mai i te ako nei mo mātou ta'ato'a. Te mōai, he tupuna o tātou, 'o ira e mo'a, e haŋa, e here. Agradecemos a nuestro artista que quiso compartir esta hermosa canción Mōai junto a nosotros. Ahora los invitamos a conocer a Magdiel en el sector de Hitoraŋi a través de Ero Ero, tu adicción musical. Y queremos agradecer a Mike Pate por su bella canción que quiso compartir junto a nosotros. Māuru-uru atu ki a koe, tu'u haŋa mo ako mai mo tātou. Y ahora nos encontramos en el territorio de los Hitoraŋi y queremos presentar a un amigo. Hola, yo soy Magdiel. Vengo de un pueblo pequeño allá en el sur de Chile que se llama Cunco. Y estoy aquí en esta hermosa isla hace unos 6 años aproximadamente. Me dedico a la orfebrería, también a la fotografía, a la música, y qué bueno que hayan venido a entrevistarme. Muchas gracias por recibirnos en tu casa, Magdiel. Cuéntale a la comunidad, ¿en qué año tú comenzaste en la música, a escribir tus canciones? ¿Quién te enseñó a ti a tocar instrumentos? Bueno, yo empecé de muy niño, así de unos 5 o 6 años. Mi papá tenía un teclado, un Casio, y yo empecé a tocar ahí melodías como de forma autodidacta. Y mi papá me regaló una guitarra. Me acuerdo que venía así en una bolsa. Y con esa guitarra me volví loco, empecé a tocar todos los días y me encantaba. Tuve algunos profesores igual cuando estuve en el colegio que me enseñaban folclore, también otros profesores más jóvenes que me enseñaron así música más moderna. Y de ahí me fui metiendo, interesándome. También pasé una época en que toqué en la iglesia, en que hice bandas en la iglesia, bandas en el colegio. Y de ahí viene todo esto, po, que todavía no para. Magdiel, a mí me gustaría saber si tú tienes alguna influencia musical que haya venido de otro planeta, de otro ser, de otra persona. Por ejemplo, a mí me gusta Tracy Chapman, me gusta la música local también y la música indígena. Bueno, yo escucho diversos tipos de música, pero creo que la música que más me ha influenciado y que más me llega y me hace sentido es el blues. Y así alguien en particular, no se me viene como un nombre ahora, pero el estilo, el blues, así la guitarra, la cuerda metálica, la armónica, digamos, el folclore real, digamos, eso me encanta. Y creo que influencia harto mi estilo y mi música. Māuru-uru, Magdiel. Oye, cuéntanos el nombre de tu tema y si tienes algún mensaje que compartir con la comunidad. Bueno, mi tema se llama Libro de Cuentos y es un recuerdo como de mi infancia, de mi niñez allá en el campo, en el lago Colico, donde vivía así como en plenitud igual, como la naturaleza, así como acá. Yo creo, por eso también me siento tan cómodo en este lugar. Y lo lindo de cuando apareció ese tema es que mucha gente se identificó con eso igual y recordó, yo creo, como su infancia, su vida así campesina, digamos. Libro de Cuentos mo kōrua ta'ato'a, para todos ustedes, hai haŋa, ka hōriva-riva. Hola, yo soy Magdiel, me dedico a hacer joyería, orfebrería y también música y muchas otras cosas disponibles. Se venden por separado. Bueno, el tema que les voy a cantar se llama Libro de Cuentos y es un recuerdo de mi infancia allá en el lago Colico, en la región de la Araucanía, un lago precordillerano hermoso donde viví junto a mi familia mi niñez. Recuerdo el tiempo de mi niñez, donde todo lo simple era mi bien. Ayudar a, a, que hay que hornear el pan, trae leña, que el fuego se va a apagar. Despertar con la lluvia en el tejado, ayudar que papá llegó cansado, la familia reunida en torno al fuego, estamos contentos mientras se asa el cordero. Y salir a jugar, a correr por los cerros, cosechar cigüeñes, que hay manzanas en el suelo, navegar con mi hermano, que me enseña de los vientos, con mi hermana leer otro libro de cuento, otro libro de cuento, otro libro de cuento. Otro libro de cuentos. Agradecemos a Magdiel por querer compartir su bella canción Libro de Cuentos junto a nosotros. E tahi roŋo mo tātou ta'ato'a e te hua'ai ē, e mo'a, e hāpa'o i te taŋata e noho ena 'i muri i a tātou. Haŋa 'ā a mātou mo haka uŋa e tahi māuru-uru nui-nui ki te Hare Peu Tupuna, ki a Vai-Vai, 'e ki te ŋā rū'au era o te papa rā'au e tauturu mai ena 'i te aŋa nei. He māuru-uru tako'a ki te taŋata ta'ato'a e 'aroha mai ena ki a mātou 'i te aŋa nei, e haka ero-ero atu ena a roto i te Mata o te Rapa Nui. He uŋa atu te roŋo nui-nui ana haŋa kōrua mo haka tike'a i te kōrua aŋa, ko mātaki 'ā te mātou hare mo kōrua ta'ato'a. 'Ina ko rehu, paurō te mahana hopu 'i te pō a roto i te Mata o te Rapa Nui 'i muri i a Ero Ero, tu adicción musical.